Nĩtawa Sammy Mulinge na McDonald wa Mathew mĩtambonĩ ya Mbaitũ nthĩnĩ wa Nĩ Kyaũ Kĩũtetya Ngũkũ. Nũũ twongelwa wasya vanini? Tinena naũ, mwĩĩtu wa mwaitũ? Tinena na Mary. Mary, wĩ ngalĩko syĩva? Ngalĩko sya Mĩũ. Mĩũ. Thĩna nĩ mwaũ, Mary? Nĩ. Ti mwakanĩ wa 2006, nĩtwaekie na thĩna na mũsee. Ĩĩ. Na Ngai atũtethya tũtekala nesa. O vandũ ve ĩvinda, lakini weethĩa mwanake ũla wa ndwaie nĩ asyai, ĩĩ, na nyinya wake ookie yĩla weetiwe, athikiwe kũla Athikiwe kũla ũsyaĩtwe. Ĩĩ, na yĩla wathikiwe kũla ũsyaĩtwe, nĩwatiie aumĩte syana syake mĩthenya itatũ. Ĩĩ. Nũndũ watiie aũme atatũ na eĩtu elĩ. Nĩnookie, yĩla nekalile nookie na nakala kwa mwaitũ, nekala vandũ ve ĩvinda kũndũ tene, nathamĩĩa vala inyia witũ waũie. Kwata simũ nesa, Mary. Kwata simũ nesa. Nathamĩĩa ve. Na ndio nakũlya mũtumĩa ũla ũsyaanĩw'e na inyia wakwa ũla mũkũũ, na inyia wake ũla mũkũũ, namũkũlya, "Ĩ tata, ĩ nĩakĩla vai nũndũ nĩenda kwaka?" Ĩĩ. Ara nĩwookie ambĩĩa vala kwaka, na ooya mwana-a-inyia ngalĩ ũkwaka, weethĩa nĩtũthaanĩsye. Nooka ĩtina wa matukũ mavũthũ nĩ Nairobi, nĩnookie neethĩa makie, masyokie mathama vala mekalaa, mooka kwaka vaa ĩtina wakwa, weethĩa tũvakanĩtye nĩ Levi. Na tũvakanĩtye nĩ Levi, weethĩa mwana-a-inyia ti kawaida, nditwawa nĩ mwanake ũũ woo mũnini. Nasyaa kamwana kala ka mbee nĩwookie nyũmba, ena oosa mwana-a-inyia na mũongo wake, mooka makua kĩla kĩndũ kyonthe vyũ, nakua na kana, kena nyie, kena nyie ĩlĩ. Akua kĩla kĩndũ kyonthe na nyie nekooi, manoosa ngũa syakwa na syakwa, nakavalilya na twakoma. Nĩnekala o vandũ va ĩvinda na mũsee wakwa wesa ũsyoka na nyie, ndyaathi ndimwĩa ata kana ata. Nĩnekalile, twekala, twekala. Ngai atũathima, yu twĩ na syana itano. Ĩĩ. Isipokuwa kĩmwana kya katatũ nĩkyeekie na after kyekyo nĩkyakalaa nthĩ. Ngai ũthi kwa mũsyĩ, ĩkyathi kwa mũsyĩ, sikolang'ata. Nĩnekele na ng'ombe vaa mũsyĩ. Matethanĩa mũno na mwana na mwanake, na mwanake asema mũsyĩ wa mwana wake na mũongo ene vala kĩveti kyake kĩnũkaa kĩkekala. Nekala na mathĩna asu ene ile vinyĩna nesa, yĩla kũtonya nookie nea mũsee wakwa nũndũ mathĩna nĩ makaa. Na nondete nekalile. Ona ĩla nyũmba yitũ nĩyavalũkile, nĩnũke nĩnĩ. Nĩnenũka nooka kwaka. Na nĩnaka nekala kwakwa. Na after some months, na nĩneewa mũndũ ũla wakwa yu nanengetwe nĩ mwaitũ. Wasya anengete mũsee wakwa na nĩneesi mwanengie. Ĩĩ. Nĩnaambĩĩa kũĩma mũndũ ũsu, kumbe mwanake kũma vyanĩnĩ eĩkĩĩe mũyo. Ĩĩ. Enda ketha nĩtũkũĩma aĩthye ũĩthyo ũsu. Na asya, "Ndeke, oneka nũkũĩthya ndekwenda kũitũmĩa ng'ombe yake, kana ĩmũi yake, kana kyaũ kyake." Ĩla twokie mũsee wakwa amananya na kũnene. Ana ma ũũ na mwana wa mwene. Nũndũ wasyaanĩw'e ũkasya mwana wa mwene mũtumĩa, lakini ũkasya kĩveti nĩkũkwata kĩngĩ. Ĩĩ. Nĩwe wamwĩie vandũ va ũĩthasye vaa, ũkĩne na ũiĩthasya ngana lĩu wake, eteela aumye lĩu wake mũũndanĩ, ũkaitũĩthya. Ĩĩ. Ti mũndũ wete kũmũtumia. Ĩngĩ ta lasi. Ĩĩ. Wakwa ĩla wamũtwaanĩie weethĩa eona atekwĩw'a ena ngũlũ. Akena nake na ĩthi yambĩĩa. Ngeetĩkĩla indo isu iĩthw'e vu ũiĩnĩ, ũsĩnĩ, ianya navyo. Okay, Mary. Mary, nĩ kana wĩthĩe no twamanya ũndũ tũũkũtethya, thĩna nĩ mwaũ yu? Thĩna nĩ matukũ 20 like mwei wa December. Tũvĩte sikũkũnĩ 2021, nĩ mwanake ũsu nĩwaie angũna mũno twĩ mũũndanĩ. Mwanake yu ũtwaĩte ũsyaanĩw'e na mũsee waku? Ĩĩ, nĩwookie angũna mũno twĩ mũũndanĩ, ndiĩmaa namũvata aĩkĩthya ũĩthyo ũsu nũndũ nĩneeie nĩ ĩthe witũ. Ĩĩ. Angũna, nĩtwookie inyakwa ooka kũũ. Kala neenona mũsee wakwa, nĩndĩ mookie mũthenya ũmwe ĩla wookie. Ĩla twekalile tano mwei wa mbee last year. Yes. Mango make, mangi make, na ũtetea mwana tosi ũngĩ. Iwe maĩlye mũseo papa ĩno, nyasya na nona kũnenga, ndai no tũũsukuza, na tũyũta John Petero. Mathi, mathi. Itatiwa kwa kuendelea. Masye ngũkũ, masye kyaũ. Kĩla kĩndũ kyonthe, na yasya, "Ninyie nũyie, kyana kyakwa nĩkyo kĩyie." Maũndũ maingĩ matete vala maĩ. Masye kĩndũ. Kũu yu thĩna. Kwa Nĩngwa kwa mwana kĩsio, mara kwa Jesu. Ĩndĩ matandĩkĩtwa nĩwa masya twĩvetange vaa tĩtĩekala ilovi. Tĩtĩekala ilovi. Alũa ũnandĩkiwe nĩ mũnene wa mbaĩ, na ati ole mavaa. Ĩ mbaĩ nĩ yĩva? Mbaĩ ya Mũuti. Mũuti. Ĩĩ, na yu ĩtũla manonge tũtaũtana nũndũ manaĩke tũtano mũuo 11, manatũnengete myei 2 tũkue nyũmba tũthame tĩi kana tĩtikekale kũla tũkekala. Ĩĩ. Ĩndĩ ndaũmanaĩ. Alũa nũnaetie wa kyumwa, mwanake ũsu nũũmbanĩtye, nũũmbanĩtye andũ aingĩ monge twĩkale nthĩ. Kwoou thĩna mwĩkũ wa kĩthekanĩ kĩla mwanengiwe nĩ ũsũe wenyu nĩ brother wa mũũme waku? Yani, tanengiwe nĩ ũsũe. Ĩ. Yani, kĩla kĩũmũthĩny'a nĩ brother wa mũũme waku? Ĩĩ, anzumbũĩte mũno nũndũ ona nyie nene nokie na mbothi nĩ kana kĩlĩki kana kĩndũ kyake nĩũmanyĩkana vala siendaa, na nĩnooiwona nde kũu nĩ ilovi. Kwaeka, kwatĩĩa simũ ou. Aya. Ete brother ũsu wĩ ngũlũ. Ũla nĩ ambe wete brother. Sawa sawa. Ũsu wĩ ngũlũ. Kwa mweta. Nĩkya. Ve ũndũ tũ. Kata, kata, kata. Kata twende tena. Ĩla ĩthaa ewe. Nĩwekw'a kĩsevenĩ o ndatĩka mbotho syavĩta. Metawa andũ na tũtheka. Andũ na tũzio. We! Your call will continue. Mũkamba na kĩtheka mwa. Message. Urgently update your SIM registration details. Dial *106# to self-update or visit an Airtel outlet with your original ID. Hello, vo waku? Hello. Wamũka nesa? Okay, ndiũkũkũlya ĩ. Ve ĩkoani yĩva? Ndiasya, Amramba. Ndiasya nĩwĩsĩ mĩao we. Ya? Ndiasya nĩwĩsĩ mĩao. Aye. Nĩwĩsĩ Mary? Mary wĩva? Ũla ũtwaĩtwe nĩ brother aku. Nũmũvũĩte? Aye, ndiamũvũa. Ndwaamũkũna? Aye. Wĩva we? Ilovi. Ilovi. Kũtwĩkie ata no wose mĩao mokonĩ maku? Atose mĩao mokonĩ? Ĩ, ndisĩ kĩndũ kya mũthemba ũsu. Ndwenda athame, brother aku, na mũka. Aye, ndathame. Wenda athame. Wenda athame, ũloi thĩna. Ndũnasyu. Nĩwĩtĩte mbaĩ wa weekend. Ũmbano. Ĩ, kĩndũ kya mũthĩ, ile ũkũngwĩte, ntala. Ai, kama kwani mamũthĩ na tũne mamũthĩ atwĩ. Malikile kandwara. Avana ndiũkũlya ĩ. Mĩao ya nthĩ nũmĩsĩ, nthĩ ĩno wĩkalaa, ĩĩ yu yĩtawa Kenya? Ĩti nĩsĩ. Okay. Ũtwĩkie ata no ũvũe kĩveti kya brother aku? Kĩveti kya kũnua no. Okay. Ndwaakĩvũa? Kya kũna mũndũ. Ndwaakũna mũndũ. Kwou ekĩta ũneena ndeto ũtesĩ. Nĩ ndeto syake, ika nĩ ndeto sya ũmana. Mba pesa ĩna walika, simu, andũ maitũ wa mũthĩ mevo. Ya? Silikalĩ, silikalĩ ĩlikĩlaa ĩ. Ĩla ngũlũ syalika. Ĩla kwatw'ĩka ve mũndũ ũtonya ũkũna ũngĩ na ngũlũ. Ĩla kwatw'ĩka. Ngũkũlya atĩ, no ve mũtwii na no ve mbaĩ, mana syĩndũ isu syatw'ĩka mũtwii na syatw'ĩka mbaĩ. Ah, Mary e vaa. Kana kũsiekiwe kũndũ. Mary e vaa, neena nake. Ye, tiũneena nake. Ndwĩneena nake. Tiũneena nake. Vati ve syĩndũ kwenda. Ve mũtwii na ve mbaĩ. Nĩ mũtwii kana nĩ mbaĩ tũtambĩa. Nzĩ ndaũkũlya, we, wenda ũlũnja andũ. Atĩ, eva ve maũndũ methĩtwe tũtwasili meke. Mũtũi tũĩ vau andũ mevo monthe mena akili nzeo. Ya, mate aku. Nũtwae mave, ve mbaĩ. Ndũngalu itũkila maũndũ na vae ma thikali. Na vae ma. Makatwa, makatwa. Wende iwa vae, ndendaa ĩ silikalĩ. Enda thikali. Ĩĩ, nũndũ nĩwamathĩnie mũno. Namathĩnie no. Ena mũũme. Ũla nĩ brother aku. Mwe mantha ũsiku ũla kwĩ andũ ndakakwata. Na ndicho kwĩsĩla ndicho ngũte. Kwou. Kwou na akika kwa nini sio? No. Ya mũthithĩ nĩ mũlũngalu. Nĩ andũ, oi, kasi meo. Wa, ai, mamusi, pemba ndũngalu. Kasi meo. Kwou, ndicho kwa ndũ kuna jasho rikati. Ndaka kwenda kukumbenya. Okay, kwou wĩ thĩna wa akili. Na yeye ule kwa iwe wa mũndũ. Ya? Okay. Kwa hiyo na ukia kata na kila mũsyĩ. Mũndũ ambe ya mũsyĩ. Kana ambe ya nakuyo. Okay. Etha ndwamũvũa nĩ sawa. Ndio jimu na hapo. Etha ndwenda mathame nĩ sawa. Sisi ni mtafiti uno maana. Na kega hivi uno maana ese la ba mũsyĩ. Kwa mũsyĩ meda amepita. Faida hivi lakini. Lakini hicho ndicho unaona kuna imandala. Hiyo ndio manda. Ona kuna faiti ndio kuna ona kazi akaleta ba mũsyĩ utende faida no ya maana. Me kĩtheka vaumo, brother waku e kĩtheka. Ndio kani hicho ndio kitu hiyo. Na nĩ waĩwe ve kĩtheka kia nĩ kĩsi kĩkĩa chake. Ai, kitano. Ĩ, kĩtheka chake kĩvo. Kĩvo. Na kĩina thĩna. Kĩtheka kĩla kĩvo, kĩtheka kĩ yamba kwanya. Na ndio wangu wa kwanya. Ĩ, lakini sasa, ni alina nani kwa kitakata na mume hivyo. Na au mume yako itaka. Okay. Kwa yako itaka to. Okay. Ah, kula sie. Kwa mũndũ wa kĩtheka. Kĩtheka embado wa leo ukinile kana embado ndio na mapena. Kĩtheka ndio. Okay. Sawa sawa. Nĩtwakwĩw'a. Bwana atĩ, ve mũsyĩ witũ. Mũsyĩ witũ nĩ mũlũngalu nesa. Thĩna mbaĩ tũndũ ngatũ nesa mũno kabisa. Na vala mũndũ wewe vena thĩna, nĩwĩta andũ ma mũsyĩ. Andũ malũngawa nĩ mĩao. Mĩao, o mbaĩ ĩthe vo kana ĩle ĩtha vo, kĩla mũndũ w'onthe alũngawa nĩ mĩao. Nũndũ mĩao nĩyo ĩtwĩaa twĩ na haki ya ĩkala thayũ, twĩ na haki ya ĩkala na mũuo, twĩ na haki ya ĩkala vala twaĩlĩte tũteũthũngũũtwa nĩ mũndũ. Mĩao ĩsu nĩĩkwatya, ĩsu ndĩenda mbaĩ. Ĩsu nĩ mĩao ĩteenda mbaĩ. Mwĩao wa kwĩkala thayũ, mwĩao wa kũlea kũkũna mũndũ nĩ mwĩao. Ũsu nĩ mwĩao ũteenda mbaĩ. Ĩĩ, ũsu ti mwĩao wa mbaĩ, ũsu nĩ mwĩao wa Kenya. Mwĩao wa nĩkale thayũ, ndikathũngũũtwe nĩ mũndũ, ndikavũwe nĩ mũndũ. Ĩsu ti mĩao ya Kenya. Ina kwa ni mtu, weekend. Ĩĩ, ũkĩte. Ĩĩ, ũla kwĩta nĩ ũla nzira mũsyĩ. Nũtinda, ũmangĩra nũmaka mũsyĩ. Maita na mũuo. Okay. Ĩla nĩnatavĩte mũũme na mũũme nenda, ĩkũmala sio na ũmwe. Wĩatĩte kũkwatĩkĩa simũ, ĩkĩthũrete ni. Nĩ na wĩra tũmĩa njĩra ĩndĩte. Na wĩra tavia nũma mũsyĩ. Na wĩra mwĩta, ale akũka, na atĩla kamĩlo kũno simũ. Na ndatoka. Kũu nĩ ũya. Oĩtĩka sala. Aya, kya kelĩ. Aba yana, na ndabakwa. Maembe. Na ndo. Maembe. Ĩĩ, maandũ ma kũĩma, na oya ndoo syakwa si kũmbĩnĩ. Ĩĩ. Syengie vandũ vasanga. Na kĩndũ kya kyola nye mwene nĩ uma va kwa chat tene. Na wa neno wa mũsyĩ. Ĩĩ. Hata na ripoti kwa afisa isiku. Ĩĩ. Afisa isiku, andũ mĩa mũndũ wa nyũmba kũmi. Ĩĩ. Wakati polisi. Sama hata kĩndũ wa, na kwa hata tena kwa hata kitu na sisi bila nyumba yake. Ndio kwa kwenda ni kani ndio ndio. Ndio kwa mti. Ndio andũ ma mbaĩ mwana. Semeni. Manye, nĩnanoa, nĩ, yu, nesa kwasya. Yu, nĩneka atĩ, yu, nĩnanengiwe kuma nũsu, ndavangĩte nĩ. Ĩla ya mbee, ndavanga, yu kuwa mũno, wataviwe, akũtwa simũ, aja ya lweko na simũ na ndatoka. Ya kelĩ, yu nĩwe yĩte vangi. Wa thanthatũ. Nĩ tuko na, o, nĩ tuko na Saturday. Okay. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Okay, okay. Mary. Ngewa ĩsu yavika. Onese kana nĩ sya kũvikĩa na nzĩa yĩ mwanya. Ngũkũ, ndeasya ngũkũ syake ũyĩte ikathela na maembe. Ĩĩ, ngũkũ, ngũkũ ya, ĩĩ. Nũndũ tũvakanĩtye nĩ ĩla tũna ndakilya sya ayasya nini. Na nĩ syakwa okite kũya ndawa na nĩnaekana na ndia tũwa na mose. Syakwekea ndawa syeetwa. Syakw'a. Ũkwĩkĩta ũkw'a. No syakw'a, so. Kwa Ndakuta we mwene. Maembe iko iko yebe kwa tabi magene kwa ba ikuna matuba mito. Kaleta kunĩke. Wambua oosie maembe asu ooka endia vuvuny'e naĩ kĩkundinĩ. Na ĩla woonie ndevo ooka endia avwĩkany'e nooka na nengĩ kũnĩ na syũngũ yaĩ nĩkuva ikĩndĩ kya mũndũ kwĩka. Ũndũ ũũ nĩwombanĩsye andũ. O na vita vaa nyũmba kũmi avika. Na andũ ala malatĩtwe mavaa elia. Mũndũ wa nyũmba kũmi nĩameai. Ambĩa ĩthe wa Wambua kũlalamĩka syĩ kwaku. Na nĩtũete ũsiti. Nameai nyũmba nĩsuenda imũthĩte nũkwĩnĩ ndinatia kĩndũ kya Wambua kĩ nyũmba kwakwa. Ĩndĩ Wambua waleile yake. Ũyũlika nyũmba ũkaĩ mwone kĩndũ vala syĩ. Ĩndĩ nĩwavĩtie ĩtina nyũmba nĩnona aiyo aumie ĩembe vuvu. Akusĩtye ũu na nginya ĩvĩte. Nĩnasamĩte, nasei mũndũ wa nyũmba kũmi. Apatie mathĩna makwĩva mũndũ ndeũkwenda. Na mũsee waku, mũsee waku nũkwĩtwa nakaya maũi kũsila kũ kesi kwa ekai. Kwa kwatĩĩo simũ o vau. Ndũĩ. Okay. Ĩkwani nake machalo. Ene nesa. Wani ye? Ti wewe, kama miezi mingi ndinena nawe. Wala hata simu. Tuteka ni twaetie tu nini kidogo. Sawa. Ni sawa. Okay. Na mbele. Oh, ndavya. Nĩ sawa. Your call will continue after this important message. Urgently update undiwe na vano ya ma. details. Dial *106# to stop update or visit an Airtel outlet with your Airtel ID. Maitwa ĩle kĩ hardship allowance. Mzee simu yake ĩ vandũ ĩteũkwatĩkana kidogo. The Airtel subscriber you have called cannot. Number either way, I don't know. Na namba ĩno kwa iko through. Namba ya ĩthe itũ ĩ. Oh, nĩkwĩai. Hello. Ĩĩ, tũkwĩw'a. Nĩtawĩwĩa, nĩtawĩwĩa mũthenya. Oh, okay, na kovoasya. Ema nĩnĩtawa, nĩtevũĩte, kana nĩketha vala ĩthete network. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩnendaa mũndethye. Nyie nũndũ ũkwendana, nũndũ ngwĩw'a ngoonĩ yakwa vaa ndyĩ na mũuo. Nenda kũtethya, no nĩmenda kĩta kũiku namba, ũndũ ũngĩ ũtonya ũndethya, ngaye syana syakwa na ngasome. Ũkakola mũtwaano. Mũsee waku ena thĩna. Manda na thĩna, lakini ngoo yakwa nĩĩtũ yani. Nĩkĩie nĩkĩ. Eka tũũtethye. Eka tũũtethye, eka tũũtethye, eka tũũtethye kabisa.